Mihtsürü ahihkhühnü müchanyi de lachoh, aching akherü wa iküla. Shito shira isa bincham lo awa, nüsanü isa dongrüm shong müdarübah. Shamator district küdang acha inü kü, ani küthanyela. Shamator district a. Isa district bonü other tribe changdo, alo darübah isa trüknü Shamator district changdo. In terms of crore, isa expenditure thsüdo. Nagaland government nü isa chak offer jiaba do. Nüsanü Shamator district yulu nyela so, district ju tribe ju la kila do offer jiaba do. Give and take thsüba de thaba do. Dela ching isa chide negotiate thsüdo. Negotiate thsüba, dele thsüba, isa yo MoU ching aba zaka malaba chada chi ching. MoU ching aba alala tkhamla ju ching aba. Nagaland government nü she sign thsüla, TTC mihtsürü thürü, isa ba DC mihtsürü thürü, alala nü sign thsüchila thsüba. Point na hekala. Tüshe asam ching point adungto khülang cho. The last point ching laba laba de. The parties have to respect each other's claim tribal headquarter da. Last point ching MoU ching zaba laba. Junimung isa discuss cha. Tale headquarter ju küda thsüba da, ahi kü discuss da, ching aba kürkü, chaka isa MLA Keoshu abi she laba laba. Tüshe ro sha la la. Nagaland government ching aba nü, Nagaland commissioner la. Alo darübah principal secretary to CM la, ju so principal secretary home la, home commissioner la kham la. Arünü sign thsü kham la. Tale küda thsüba, jumonü specific yu kang. Shamator for Yimkhiung tribe, Shamator town for Yimkhiung tribe headquarter. Kiusam town for Tikhir tribe headquarter. Specific thsüdang. Ta de she isa yo home commissioner, Abhijit Sinha nü official language nga ju de specific ju de matucho. Both the parties have to respect each other's claim tribal headquarter. Junü lang asu da. Understand na. This is a Tikhir Tribal Council she. Isa she apun reyong. Isa she mukji la, lumlung la, understand la. Junü lang su da ang. Da de ta che chwa de. Dele amazan isanü Shamator ju isanü, isa yo tribal headquarter isanü claim thsü da. Tikhir bo junü Kiusam ju arü yo tribal headquarter, arü yo rating bed bo alala ching claim thsü da. That is the sense. Ta junimung isa ta chewa jumonü isa. Ju ching aba chide dispute laba müla. Ju sa khali mune ta chi chung, ju chung tha ba laba. Ta ju khülang. Isanü ma cha sho, zila da shi khülang ta cho. Alo darü ma sam ba ching aba, chaka isa current issue, isa yo culture, tradition sang na isa chide angama chi do ka chi na WhatsApp alala ching mi alaba. Wo krena machani, machani di sha laba. Di sha isa ha. Isa yo identity ju, is inü tümü tita ju ha ju, the language. Isa yo identity ju ha ju. Isa yo identity ju tümü a, isa yo flag ju tümü a, khim a. Isa yo khim a. Isa yo, isanü tümü ta ju long, isa yo identity ya. Dale isanü she, ha song chak ju kalmo me sibu sibu mok to do. Isa Rongkhim, Tsüngremkhim, anying chi khim song chak nü isa, isa junyorü changrü, isa de chak chide angama chi dar do. Ju kim ching aba state government level chungdo, ENPO level chungdo, tele ENPO yo office nü, ENPO level nü, ha ju Rongkhim ha, Yimkhiung tribe, Yimkhiung tribe yo, isa ba, ENPO nü judgment jiba la. Sala she, the other party bo junü mu da use cho, isa junü ba chang cha ba ji bu ju muzi. Isa chaka chung le ma, arü chaka chung pyu cho ma nu ba ju ching aba ro ga shi da chang ga shi da u che muzi. Mu da thsü cho. Junimung isanü, in the presence of CKS officials, to show, chagi she state government, arü bo mi jin cho, dale show. Nüsanü isa khim khülang lang yung, ta isa yo Rongkhim, Aramkhim, Amütrekhim, Tsüngremkhim, alala jang a she cho, jumonü. Ha ju, Shirangkhim, Jingingkhim, ha ju ha, Langa ching, aji yang la na ajak chi chi khim a. Ajak chi chi khim a. Jumonü isanü ching ni ba. Ha ju a she, nüsanü future le ta isanü out of respect, tümü ma ta dar cha. Tüde she nüsanü isa khim alala jang a shi chun, isanü ching ni ba, lulo cho, de so ba, khim she shu chung ba ba, de de na de shu ba, cho ching ni lulo cho, de so, ta ba a lulo chi ba. Ching ni ma chaka ha khim a she mi chi isanü lulo cho. Arü she bin ba. State government, de so, kaku she be de chi a de trot ba isanü. State government ni lo cho, ching ni ba. Ha ching ni khim a isa khim a, isanü lulo cho da. Kaku she be de trot ba, arü mi chi nü trot ba, chi a ba, a lulo chi khim a. Arünü she ta to, pele nüsa future nüsa red la la sho, isanü tümü ta ba to to. A future la le jumonü isanü shu lulo cho. So arünü she Rongkhim yo dispute ching, chang jung dispute so, arünü she ha to ta to. 3000, 4000 years back nü, Rongkhim arünü feudal cho. Changsang Mongko ching nü chak chit ba feudal cho. Noah sangkong arü choji, Changsang Mongko ching aba arü, zochita, bimba. Jude jinü feudal cho, dai sani chita thamütsü. Mune, alomi chindan cho jinü feudal ala mune. Ade isa ju je roka khim arü chiwa. Lele. Ade saba, chi ni cha chungwa chaka chungde isa ju thoa shi dar cho, jumonü. Trik limber bonü küda thsüba, azibi, azibi kya nang cho, jumonü ha chung chak nüsa chide mulong san san, isa zire nyurü bo, nüsa mulong ji dalang. Kaku lang marang da kyang, ju ching alala za la. Alo ba isa puni rahi kala, ha ching aba isa long na, wini lang chamchi da isa Tikhirü bo, arü jini lang chamchi da cho. They are our brothers. We have to love them. We have to show our respect. Khülang nü khülang muzho chang. Arü she isa zira nyurü langa. Isa thiyi a. They are our blood. We have to know how to coexist together. Isa junyo Tikhirü ba sa she. Isa Changrü ba sala she. Isa junyo ba jibu khülang chamchi ba lang alala junyo ba. Khülang nü khülang muzho chi de. Isa uba Khiamniungan sala la she, isa ayer bo. Wena Pochury rü bo she isa neighbor la. Sangtamrü bo she isa neighbor la. Isa Sema bo sala she isa neighbor bo la. Wena Myanmar ching a bo kiri wena isa Tangkhul isa neighbor la. Küda ke isa neighbor la, they are our brothers, not only our neighbors. Naga, they give me the Naga as a whole, we are brothers. In some way or somehow, we are brothers. Khülang nü khülang muzho chi. It love. To, ha ju ha. Inü nüsa ji lim bang, isa chaka youngsters bo, isa student bo ji lim bang, inü ha chi thanyela. Kutas alomi ching a dong. La so so, zangrü shangdong sala she, family sala she, as a society sala she. La so so, zi dalang jam da la cho. Müla so so, chip asak to dalang laba. And we should know how to coexist together. We should know how to respect, love one another. Ala so mranga. Te inü, ju ha de, isa zirang wuch ha de thanyela, jumonü. Ha de, kim ha dar ji langa. Isa zang kutu kuta ji she, nüsa chak ma tau sho. Nüsanü mo ma sha, tu mi ne ba müla. Nüsanü ma sha shong yi ne ba la. Shi da nüsanü shi mo da ba. Jumonü de, thiyu khülang manye ke, as a tribal leader, nüsa jini ma de thiyu khülang manye ke, ha de ta cho, jumonü. Asam ching she nü, nüsa chak khülang thanyela. Rang dong amyong kaku ke bu yung. Kampung atrok. Or competitive exam she hardly 1 year, 2 year lang struggle thsüba. Jumonü tümü tümü profession sala la she, mulong ji de. Kyang, mulong ji de shi mo. Ju ching, ju success so ji de na isa trok she. Mangga na mo ba de shi ju acham sa tau. Mak she.